Laodikia. Kikimwochi Johana en Patmos, kelenji, sir tuguk che kaiker, ak tuguk che miten, ak tuguk che tun bitu en let. Kelenji sirchin barwet kanisosiek tisap che miten emotinwekab Asia. Kanisosiek choton tisap ko kergei ak ng'oksosiek tisap che miten en Ng'ong'utiet kurgat 6 ak kurgat 8. Kaniset ne tai ko bo Epeso, ko kergei ak ng'okset ne tai, ne kimong bartanyit ne lel, king'eten en kenyitab 33 akoi kenyitab 90. Ne bo aeng anyi ko Smurna, ko kergei ak ng'okset ne bo aeng, ne kimong bartanyit ne birir en 90 akoi kenyitab 476. Ne bo somok ko Pergamos, ko kergei ak ng'okset ne bo somok, ne kimong bartanyit ne tui en kenyitab 476 akoi kenyitab 1450. Ne bo ang'wan anyi ko Tuatera, ko kergei akine ak ng'okset ne bo ang'wan, ne kimong bartanyit ne tolelion en kenyitab 1450 akoi kenyitab 1620. Ne bo mut ko Sarde, ko kergei akine ak ng'okset ne bo mut, ne kibit en kenyitab 1620 akoi kenyitab 1789. Ne bo lo ko Piladelfia, ko kergei ak ng'okset ne bo lo, ne kimi en kenyitab 1789 kot koit 1960. Ne bo tisap ko Laodikia, ko kergei ak ng'okset ne bo tisap, en kenyitab 1960 akoi nguni kotese tai. Kingeyat ng'okset ne bo tisap, kochobok malaikaisiek tisabu asi kokut iriakok tisap. Iriakok tisap ko kergei ak tobok tisap. Ngekut iriaket ne tai kerong'i tabet ne tai, ko kiy neu akoi tisap anyi. Kakuiyosiekab kanisosiek tisap ko ngele Epeso ko melelda, ko Smurna ko meet, Pergamos ko katororetabkei, Tuatera ko ne nekit ako kararan, Sarde ko ne kibakakta, Piladelfia akine ko tupchondit, ak Laodikia ko bik ak kiruoket. Mwae Tamirmiriet kotok en betusiechu, ni ko kaniset ne bo let ne bo Laodikia. Oh, Laodicea, uè. Oh, Laodicea. Oh, Laodicea, uè. Oh, Laodicea, uè. Oh, Laodicea, uè. Oh, oh, Laodicea, uè. Oh, Laodicea, uè. Laodicea, uè. Laodicea, uè. Oh, oh, Laodicea, uè. Oh, Laodicea, uè. Laodicea, uè. Oh, hey, Laodicea. Oh, Laodicea.